Amen. Amen. Tuzân hi ka yin khawng em em i, hi vek lamah chun ti a hmaisa bik kan, malte kan thu i kan luh hlan ah khan malte ka run lo sim hai ding maw. Kan zung kha mi Bible ka siar kha, kha ni kha ka khur nasa tuk i keimah te khin ka ṭhiang aw reng lo nan khi ka ṭhiang aw thei lo. Chule ka siar i ka siar hlan ah chun ka thiam ṭheh nain ka vun siar chun a hlau ṭheh. Vun sal suak ding hi ka theih nawn lo, chu vek hi ka si kei chu. Ka thinheng kha le ka khur tho tho, chule ka ningzak kha le ka khur tho tho. Chule ka si kha, malte, yang so, ka sim lai i ti malte chawng deuh le kha vek kha ka um kha le khan in rak theithiam u ti kha hmaisa ka run dil duh. Chule hi tuk chu, hi ti midang rualpi thawn um tlang an si tikah khan malte thawn vang vek mu kha vek kha a um a si ta le khan kha zangfah te in rak ngaithiam bawk u ti khan ngaithiam ka run lo dil ta. Chule ka sim lai ah, kei chu ka thinlung um mi khi ka sim thiam lo mi khi a tampi, chu hi vek lam ah chun ṭawngkam ka tla sam la lai maw pakhat. Chule ka sim mi tete kha mi ah ka tla khan nanmah nan ngaih lo zawng maw ti vek tete kha vek ka um pang ta si le khan kha in rak theithiam bawk u ti kha, ka thinlung um lo mi pi tla hi ka sim theu i ti. Chule a hnu ka vun ruat i, a kei te yang ah so chu tin ka ṭawng ti keimah le keimah khi ka e lo la la theu kha le kha ka si tikah khan nan theihthiam kha ka run dil ta. Tuzân hi kan thu i kan, yang so, kan hlawm awk sang ta, kan hlawm awk hi ka duh mi chu Pathian ṭhatzia ti hi ka run sim ding i, Pathian ṭhatzia ti hi ti, yang so, a sim ding ah chun sim chawk lo a si, Pathian hi ṭhatzia hi. Bible sung khalah, Sam, a tlangpi thu i chun Sam sungah hin kan hmu i Pathian hi a ṭhatzia hi tampi kan hmu a bung chang ah maw. Asinan chumi lak i si malte ka sim thei tawk te malte kan run share awk kei, hmaisa bik ah Bible chang siarnâk ka run nei ta ding. Sam bung 34, chang 8nâk. Bawipa i ṭhatzia chu nanmah tein tep chiang hnik u. A hnenih himnâk a ngahtu chu mi thluasuak an si. Chun Sam 100:5 kha ka vun siar bet ding i. Sam 100:5. Ziangahtile Bawipa chu a ṭha, a duhdawtnâk chu kumkhua in a hmun, rintlâk a sinâk chu san khat hnu san khat a hmun a si. Chun Nahum kan vun siar bet ding. Nahum bung 1, chang 7nâk. Bawipa chu a ṭha, harsatnâk chân ah beunâk ṭha bik a si. A hnenih humhimnâk a hawltu chu a zangfah i himdamnâk an ngah a si. Thlachamnâk ka run nei ta ding aw. Duhdawtnâk zangfahnâk i khat Pathian Bawipa, tusun chân ah Bawipa kan tuah kan ṭuannâk, Bawipa kan upnâk tinkim ah in run kil veng i, in run kil khawi i Bawipa lungawi thu kan lo sim. Tuzân chân ah Bawipa, hi joy prayer group hmangin Bawipa na thangṭha kei na fanu hin Bawipa ka sim ding i, na ṭhatzia sim ding ka si, chu mi khalah siseh Bawipa, na duh lo zawng Bawipa ka rak ṭawng pang mi a um khalah si le in ngaithiam hram maw. Tuzân i kan thuthang ṭha lawm awk ding mi na ṭhatzia hmangin Bawipa thazang thar kan ngah sal theinâk ding ah Bawipa tuzân i kan sim mi hmuahhmuah, Bawipa ding mi hmuahhmuah khal Bawipa na kut ah lo ap in, runnamtu Jisu Krist min thang Jehova Pathian nung. Amen. Amen. Pathian ṭhatzia ti hi kan ruah rero tikah hin tampi kan, yang so, kanmah kan nunnâk ah ti kan tep i, chun Pathian ṭhatzia hi kanmah parah lawng a ṭha lo, mi hmuahhmuah parah a ṭha i leilung i a um mi sersiam mi tinkim hi Pathian i ṭhatzia maw. Thingkung, hrampi, pangpar khal in Pathian ṭha lo sela, leilung pumpi um mi, kanmah tel lo, sersiam mi hmuahhmuah hin sim thiam lo hmansela, kannih a bik i sersiam mi minung, amah i hmuihmel keng minung chun Pathian kan thangṭhat thei. Chu chu ziang ruangah a si ti le, Pathian i ṭhatzia chu a pakhatnâk ah ka hun sim ta ding i, Pathian hi mi hmuahhmuah parah a ṭha, nang le kei parah khal a ṭha i, kan insâng hrang khal ah a ṭha. Kanmah lawng a si lo, kanmah kan insâng hrang khal ah, rual le pi hrang khal ah a ṭha Pathian chun ti. Chule tampi rel ding a um i, malte lawng ka run rel ding ka ti tau kha a famkim lo tla si le, tawi thei bik in run sim ka tim kei. Chumi a ṭha kan ti rualrual in, kanmah rori in teh kan tep ngah maw ti kha hmaisa bik ah khan i run malte run sharing na ka run nei ta ding i, chun a hnu ah khan ka run rel chia ta kei. A hnu ah khan malte hi Pathian ṭhatzia ti chu kan thupi chu a si ko nan malte thu dang ah khin ka vun kat phah phah kei maw. Khavi Pathian ṭhatzia chu a duhdawtnâk, a zangfahnâk, ngilneihnâk khan a huap kâl thu a si ruangah khan, kha mi lak ihsin Pathian ṭhatzia a si malte sharing nâk thawn, chun kan thu leng ah khan malte te ka vun kat phah ding ti kha ka run rel chia duh. Chule keimah i teti kha malte dunglam ah khan ka run tel phah phah ding kha ni kha in rak theihsiam sak ding ah kan lo dil ta. Chun kanmah rori in teh Pathian ṭhatzia hi kan tep ngah maw? A teptu kan si maw? Pathian ṭhatzia hi ziangtin ha kan teh ti tla kha mah le mah a khin ti voi tampi chu check awk ding um. A chan chan ah chun kei tla hi ka ngaihtuah theu, nanmah tla nan si chiau ding ka zum. Pathian hi ziangah so zumlotu pawl hrangah tla a ṭha si, ziangah so kei ka hrangah teh, kannih hrangah teh a va ṭha lo ve ti khi rinhlelh chan, Pathian a ṭha lo si kei maw ti rinhlelh chan hi kan neih chiau ka zum zo khal in maw, keimah lala khal ka si. A chan ah chun thla ka cham i, Bawipa, chumi si thei dingin in hruai aw, chu tawk hmun ah ka feh ding in hruai aw ti. Tu di mai sela, keimah lala in ka run rel ding ka ti kha ti dan chu ti sermon ka neih voi khan nak khal a si i, keimah khan malte ka vun rel tam aw deuh ding i maw. Chumi kha in nok theihsiam sak kei, chun a hnu ah chun sermon dang ah chun ti khan kan thiang lo le kei ti dan chu teti thawn ka run sem phah ding ti kha ka run sim ta duh. Keimah tla hi ka si tho tho, a hlan ah khin ka rak sinpi ringring, tu 2012 ihsin mi hnenah ka rak um thawk i ti tui ni tiang. Asinain, China ka um kha, 2021 khan kaih ka tawng. A chumi hmuahhmuah chu Pathian ṭhatnâk zârah, sizung khal lut lo in ti. Simum hman hi vun ti sela, voi hnih khat tak hi ei chan hi ka nei lo. Chule kei chu ka lung a ru i, ka lunat ka hritlang ti viak mai mai hin si ei hi ka duh lo. Keimah te doctor ka ṭuan aw i ti. Tihlum ka, yang so, tihlum in le maw kha viak ti dai in, kha viak ti le khan keimah te hi ka kâi poi theu ka ti kei chu. Asinain ka rak ṭha ve mai. Kha viak ka si i, chule 2021 khan ti khan in run kâi i, chule China khan thawng ka tla. Thawng in sungah hin ni 7 sung hi rawl ei lo in ka um. Chuni khal a si le khan zep lo in ka vun rel mai kei ti. Chuni khal a si le Pathian hne di ka ṭawngṭai ruangah kha sela ka lungruhnâk ruangah. Ziangah so ti a si le, keimah tla hin kha ni ah chun khawngsawng ka ṭuan maw, ru thawng in sungah hin. Khawngsawng ka ṭuan i, a khawngsawng lala in keimah hi, midang hi rawl ei lo dingin ka fuih si chu. Rawl ei lo dingin ka fuih i, chule rawl an ei lo i, teti kan um a si le, kan thih an ti kei in suah mai ding ti hin ka rak ti theu hai chu. Minung khan khat ah hi minung 30 le ti kan um, 34, a mal bik hi 24 ti viak hrawng hi kan si ding. Chumi a si i, yang so, rawl ei lo ding hin ka rak fuih theu. Asinain rawl an ei lo si le khan kha, hitin ka rak ruat, ka thinlung in, tunah hin ziang so kan palik pa in ziangtin so in ti, a ti si, ti si le. Nannih Myanmar chu tanyung nan nei lo in ti. A si le, kei in le, kei le, khi mi ti kher kher tuk khi ka si tikah khin ti. An rel mi mai mai kha ka lung duh lo. A si le, ziangah so tu tiang tanyung nei si lo kum 20, kum 30. Kha mi thawng in, yang so, a chuk khan ka ti kei chu ti thawng in pi chu si lo. Kum 30 an dinnâk a si i, kum 20 sung kha. Ziangtin so kum 20 sung hmuahhmuah, kum 30, tui ni ihsin, kum 30 ihsin tui ni tiang ziang so tanyung nei lo in kan Kawlram hi nan kuat tlung a si le in sim au ka ti. Chule, yang so, kan palik nu pakhat in, nang reuh hi na va mak ve yang a sut chu viak thu zau hman mi an sut dah lo, yang a sut chu chiang tiang mi na sut ve lo in ti. Kei in le ka duh lo. Chu ka duh lo i chu chu, yang so, kha ti khan, a si le, nan tanyung, tanyung kan nei le nei lo kha, in biak tera in suah au la tanyung, yang so, in biak tera in hmu au ka ti. Annih in le khan, kha nu chun, nang chu, palik pakhat nu kha um biak. Anih chu thu sut duh hlah, thu sut le khan mi sut khiak thai dawh in ti theu. Midang he sut lo, mi pi khi ka sut theu chu, chu na khin, kei chu in biak ding a sial le yang in ko theu. Kan zate thei a khin in biak duh dah lo kei chu. Ka ti kher kher tuk a khin maw. Chumi chu a si i, asinain chumi ni 7 sung rawl ei lo in kan vun um i. Chule chumi kha le ka lungruh dan chu ka thin a pit ve ko. Kum 1 le ni hra sung an tang i ti aw. Chumi kum 1 sungah hin thla ka cham chan chu um ko ve. Asinan chumi chu ziang a si ti le, lungruh ruang i rawl ei lo. Chun ka dil kha a si le, thinlung tak tak hin ka rak dil lo. Chumi chu ziang si ti le, ka tlun hnu, kei ka hi ka piangtharnâk a rei lo, 2023 ah hin ka piangthar i ti. Sia Sang Hlei Khup i, ziang so crusade maw kan tuahnâk kha mi, Baptist College kha mi ah khan, crusade ah khan ka piangthar i, chumi rundamnâk cho ka si. Ka ruat rero sal tikah hin Pathian ṭhatnâk hi chumi ah chun khi ka rak thei lo. Chun a hlan khal ah kha mi 2012 i ka um, hna ka ṭuan sung khal ah ṭhen hra ṭhen khat pêknâk chang kha ka rak thiam lo. Chun Pathian tel lo vek hi um thei, Pathian tel lo vek hi tlangleng thei vek ah hin ka rak ruat aw. Thla ka cham chan hi chu ka siar thei ding, chuti khawp ka si. Nan, a chumi thaw in ka in um sung ruah ding kha hi a man tuk. Chule, kan khawvel tla hi a tê tuk a ti kei chu ti. A leng i an tih mi hnah hring ti vek hman hi, bak hi kan hmu thei lo si. Chuti rau ring kum 1 le ni 10 sung kan rak um. Asinan chumi sungah chun rundamnâk ka ngah lo nan. Chumi i thla ka cham dah lo, ka suah ka sen ihsin kha mi ni tiang ti. Pathian tel lo vek in kum kha zat, kum 26 sung ka ti kei chu ti ka rak um. Chumi hmanh ah rundamnâk ka ngah lo nan. Chu rundamnâk ka hun ngah hnu a si ah chun, kha mi in hruainâk, in kai hruainâk zo pawl hmuahhmuah kha ka vun ngaihtuah sal. Ka vun ngaihtuah sal tikah khin, Pathian hi voi khat hmanh hi vui vai thei ka si lo ti hi keimah te ka fiang aw. Ka fiang awk tikah khin, aw, nitin ten, ziang tik tin, second tin ni lungawi thu sim sawn ding si hi ka rak si ti hi keimah te ka hmu fiang aw. Ziangah so ti le chu, rundamnâk Pathian ṭhatzia chu, kha mi lai chun a tepnâk chan keimah khan ka rak thiam lo. In rak duhdawt i, in rak zangfah, ka parih rak ṭhatzia kha keimah in ka rak thei thiam lo sawn rak si. Chu vekin kannih khal hi, Pathian chu duhdawtnâk i khat Pathian a si. Mi hmuahhmuah parah, leilung tlun pumpi parah a ṭha kan ti ko na, kanmah hin in duhdawtnâk, in zangfahnâk, kan parih a ṭhatzia hi tep thiam lo tu ti, kan tep i, kan tep ti i rak thei lo tu kan si ah chun chu chu Bible ziang a si, a ti si le, mi vansabik kan si a ti. Chu vekin Pathian ṭhatzia hi a tep ngah lo tu si hi a phan um tuk. In rak duhdawt, anih chun in duhdawt, in zangfah, kan parah tuini tiang a ṭhatnâk khal hi thinsau in hngahnâk, a thinsaunâk, a duhdawtnâk ruangah a si. Ka rel zo bangin a ṭhatzia lengah khan duhdawtnâk zangfahnâk kha a tel ringring i ti Pathian chu. Zangfahnâk i khat Pathian, duhdawtnâk i khat Pathian a si tikah khan a ṭhatzia sungah kha mi kha a huap ṭheh tuk. Churuangah khan, kha mi ah khan duhdawtnâk kha a thiam chih thotho si a ṭhatnâk ah khan maw. Churuangah Pathian ṭhatzia a tep ngah lo tu si hi, Bible ziang a si ti le, mi vansabik kan si ti. A tep ngah lo tu kan si pang a si ah chun mi vansabik kan si leilung tlunah. Kannih i nitin kan ei ding, tuini kan tuah, kan ṭuan ke, thaizun te ziang so kan tuah, kan ṭuan ding, ziang so kan ei ding ti kan ruah i, kan ziang so, kan thinhar i, kan beidawng i, Pathian in in pe lo ke ti thang rengreng vek mei mei kha si lo. Churuangah a tep ngah lo tu kan si pang maw ti kha, kanmah ti le mah, kanmah tla kha kan ruat awk ai u. Chumi kan ruat awk lo i, a nâk chang kan thiam lo si le, Pathian i kan parih tuini tiang a ṭhatnâk kha thei lo tu kan si ah chun mi vansabik kan si ding. Chu chu pakhatnâk a si sela, a pahnihnâk ah, Peter 1 bung 2 chang 3 ah ziang so a ti si le, Bawipa chu zangfahnâk i khat a si ti a tep zo a si le, chumi chu hâl u a ti. Bawipa i tuini tiang ah hin, Bawipa i ṭhatzia a tep ngah zo tu chun, Bawipa kan parah a ṭha lo ke ti an thang si lo in, Bawipa i an parih a ṭhatzia an tep zo ruangah a hâl in an hâl tuini tiang. A hrang i thil ṭha tuah ding maw, a duh dân chun Pathian lungawi zawng kha an hawl ringring. Pathian lungawi zawng tuah chu minung dân ah chun a har viau nan, a tep ngah taktak tu, amah i a ṭhatzia thei ngah tu taktak chun tuini tiang a hâl in hâl chu chu. Vun ti mai sela, lehlam ah chun malte ka vun kât deuh kei. Tunah Pathian thuthang ṭha simtu pawl tla hi minung dân ah chun an fel famkim thei chuang lo. Pathian ṭhatzia an thei keu ko na chun ti minung chu tuini tiang sual tuah ringring thei kan si. A si hmanh nan, Pathian zumtu tampi khal kan si thotho, evangelist maw pastor maw, chumi chu ka ti lo, asinan zumtu kan si hi chun chumi chu, ziang ka ti ding, thil sual kan tuah hi chu minung dân, kan tisa dân maw, chumi ziang lo a si i, Asinain Pathian ṭhatzia a tep ngahtu taktak chun, a hal in hal si. Pathian an parih a ṭhatzia kha, ziangtin sawk a pêk ve ding? Pathian kan parih a ṭhat tuk ruangah hin, ziang sawk a in teh Pathian hrangah tuah thei mi ka neih ti hi. Mah khin khi, thil sual kan va tuah chan khalah khin, dawnkhamtu thlarau in theihter i dawnkhamtu maw, chun ruahnak in petu khi kan thinlung ah hin a nung ringring. Kei khal ka si thotho, zo khal kan si chiau ding, chu mi chu minung tisa deuh a si hmanh nan. A hal i hal ringringtu ding sawn hi kan si. Veikhat kan hal ve ni, kan tep ve ni, kan duh tawk si lo in, nitin te i hal ringringtu ding kan si. Chulen, a pathumnak ah, kan Pathian chu in hmaisawng ruang i ṭha awter khal a si lo. Sersiamtu chun ziangtin saw in hmaisawng ding? Kannih sersiam mi men in kan Pathian kan thangṭhat thei hmanh hi a ṭhatnak zara a si. Tuini tiang damnak chahnak in pêk. Damnak chahnak in pêk i bakah ei le in ding, hnipuan, nui pum sung i sin kor lo ti lawngfang kheng i suak tuini tiang ei ding bar ding in pêk hmanh hi a zangfahnak zara a si. Pathian ṭhatnak liau liau. Minung chu kan ti ṭheu i, ziang saw, innsang tampi tla hi kan si chiau ko ding i, ka ṭuan lo chun, ka tuah lo chun, ei ding kan nei lo pi, ramdang ka feh lo chun, ka nei lo ding pi kan ti ṭheu. Asinain, chumi chu kan tuah lo ding, kan ṭuan lo ding i, kan Pathian in chawm ding ka ti duhnak san a si chuang lo maw. Asinain Pathian chun ziang saw in tiam ti a si le, kan tuah mi parah thluachuah in pêk ding hi, ziang tik lai khal a ready ringring. Asinain kannih chun kanmah le kanmah hngalhnak, kanmah le kanmah rinsan awknak i kan va tuah, kan va ṭuan si ahcun, chen ziang saw minung tampi chu kanmah le kanmah khi kan hngal ṭheu chu. Step pakhat te kan kai men ah minung hi tahṭhimnak ah, zirhtu ti ka vun tahṭhim men kei ti, ngaih lo lam i nan rak ngai lo ding chu ka zum, tahṭhimnak maw. Minung kan hngal dan hi. Tahṭhimnak ah zirhtu ihsin maw, zirhtu ihsin khin ah, kawhhran hruaitu lam khal si la ti aw. Secretary ihsin chairman maw, khavek maw ti. Thil te thap ihsin step kan sinak hi tawk ihsin, meh dawk chan ihsin maw, zung lai chan. Hi mel te step kan vun, step pakhat te kan vun kar suak men ah hi minung hi kan hngalhnak hi, kan sinak maw, kan ti awkternak hi a suak ṭheu. Chu tawk ihsin, chu tawk ah ka kai ti. Nitin te i mi hnen i kan va chuah lo hmanh ah, ni ni khat khat ah mi kan va hmuh ta a si le, ziang saw hi mi zuam tainak thinlung maw, khavek hi kan nei ṭheu. Step pakhat te kan kai men hi minung hi kan chuah ṭheu chu. Chu chu Pathian i duh lo mi. Chumi si le Pathian in in nam thlak tikah, ziang si ti le Pathian kan vui lala. Kanmah te hi kan ruat aw lo. Ka hngal ruangah, ka uang awk ruangah, ka puarthau ruangah ti hi kan ruat lo. Chu chu zo khal kan si chiau ding. Asinain chumi chu vun ruat seh la. Khami step pakhat te in kai ta kha ziang saw Pathian in in ti duh san, in sim duh san a si ti le, kan hrang i ziang tik lai chan khal i remruattu maw, kan hmailam kan thih tiang khal, kan suah ihsin kan thih tiang ziang tinkim, kan hmailam khuaruahnak theitu ziang kim Pathian a si. A ṭha lo in anih chun kan ṭhat lonak dingin rem khua khang dah lo ti chu khi minung lam khi chun kan mal te kan vun puarthau, kan vun hngal i kan vun neih nen chu kan theihhilh voi tampi maw, kan theihhilh ṭheu. Asinain ziang saw chumi chu kan ngaihtuah ding, kan thinlung i a nung ringring ding ti a si le, aw, himi Pathian in, himi hnaṭuan te nau maw, a tum maw, ziang tin, ziang vek khal a si maw, in pêk a si le khan, ziang ah saw himi Pathian in himi hna in pêk hi, ziang saw ka kai ka hrangah ti duh san a nei? Ziang ah saw, khuitawk ah saw Pathian in in hruai duh? Kei hi Pathian in ziang ti ding ah saw, ziang ka ti ding saw in duh maw? Chumi khi kan theihthiam a ṭul. Chu lo i kanmai minung hngalhnak, minung thinlung ruahnak, kan duhnak thlir kan thlun a si ahcun, Pathian in in nam thla leh ding. Asinain, chumi pakhat te ka run rel mi chu, hinah hin ka vun zauh ta kei. Voi tampi, voi tampi kan zin te kan zawh i, kanmai duhnak thinlung maw, kan zawh i, kan duh i, kan tuah, kan ṭuan, kan thinlung chu a thei tuk. Himi hi thil sual a si, himi thil ṭha lo si ti chu kan thei tuk ko nan. Kan duhnak hi, minung kan tisa duhnak hi in neh ṭheu chu, kan thlarau hi a chak lo maw. Voi tampi Bible siar kan daithlan chan, thlacham kan daithlan chan. Keimah khal i ka si thotho. Voi khat te ka pelh a si a chun zan var pelh khi poi ka ti lo, zan tang khal i pelh khi poi ka ti lo, nuam ka ti deuh deuh. Zokhal kan si chiau ding ka zum. Thil sual kan tuah kan timi hi, thil sual khi kanmah i pa kawl khal a, iang so, a ṭul lo, a lulu ten, ziang tin si maw chance ṭha tuk a nei, ziang tin si maw in la peng rang rang. Asinain tuizan chu ka nuam lo e mei, ka taksa na tuk, ka khawm lo mei ding, thaizan le vun ti sala, tuizan hi vun pelh sa, thaizan chun khawm pelh kha poi ka ti nawn lo mei. Keimah khal ka si thotho. Asinain chumi chan khalah maw, amah kan phatsan lai chan khalah, Pathian chu thinfual a si. Khuitawk bung chang ah kan hmu thei si le, Nahum bung 1 chang 1 ah, Pathian chu a thin a fual a si, a ti. Thupuan bung 2 chang 21 khalah, lung thleng dingah chan ka pe nan, an lung an thleng chuang lo, ti na hin, Thupuan ah hi malte ka vun kal deuh te, kan chan malte hei khat la rak ti zik i, a sau lo nak dingah maw ka vun kal zawt zo mei kei. Lung thleng dingah chan ka pe nan, an lung an thleng chuang lo, a ti. Pathian hi ziang tukin ha a riah a siat ding. Kan pari tluk i, kan pari ṭha maw. Kan suak kan sen i sin, ni lawng fang thei ni suak, tui ni tiang ei ding bar ding in pek. Chumi chan hi voi tampi kan phatsan chan khalah, Bawipa i ṭhatnak chun tui ni tiang ka fa ka hnenah ra kir seh, ti hi thinsau te in hngak rang rang. Ni khat ni ni ah a ra kir leh ding ti thinsau ten maw, thinfual zet in in hngak, a thin a fual zia hi. Kannih hi ta tu, tui kei hi kum 30 ka si. Kannih ai kum upa pa piangthar lo i liam tla tampi an um ning. An kum zat chu ka rel lo ding i, kannih ai upa pipi maw, munau hak tete si maw. A bik takin kannih mino tla ti chu kan no lai chan hi, iang so, Pathian thang i hmangaw ding chan hi kan si chu. Kannih ai kum upa mal tampi Pathian thei lo maw, piangthar lo i rak liam chu, ai, a riahsiat thlak tuk. Riahsiat thlak sa si. Asinain chumi ah nang le kei tui ni tiang, thai ziang ti kan thi ding ti hman kan thei lo, tui ni tiang i Pathian thinfualnak ruang i tui ni tiang nungdam kan si. Chu ziang si ti le, chu Thupuan bung 2 chang 21. Lung thleng dingah chan ka pe nan, an lung an thleng chuang lo ti. Kan thinlung kan thleng i Pathian kan lam kan her, kan hoi theinak dingah tui ni tiang chance in pe. Tui chan tiang ka dam hi, ka dam sungah hin, kei hi rethei chik in si ka thih ding ti hi mi tampi nan beidawn ah hin an rel men thei. Kannih, kanmah lakah tla kan um thotho ding. Asinain chumi chu ziang si ti le, Pathian in rethei ding i liamter ding hnak chun, ziang tikah an lung a thleng ding ti i chan thinsau te in hngaktu Pathian sawn si. Chu chu Thupuan sungah kan hmu thei. Chu chu, Pathian ṭhatzia hi kan rel chawk lo i, asinain tuizan ah ti malte keimah sharing nak khan ka vun kop duh ruangah khan malte a tawi thei bikin ka run rel i. Malte keimah teti khannak malte ka vun nei kei ti dung ni ta. Malte chan ka run lang ta kei ti, minute 5 hrawng in rak thei thiam la. Chan hmaisa bik a si ruang malte ka run a duh am deuh ding. Keimah i experience maw. Himi hi ka rel ṭheu nan ti, ka rel khawp thei lo. 2023 ah khan Macau ka ra. Nan hiti ka sim ah chun, hi vek thu mei mei, thil tenau si, hi vek chu um thei si tla nan ti men thei nan. Asinain keimah khin ka feeling dan khi ti a dang tuk. Ziang a si ti le, 2023 ka ra i, chumi ka run thla i, a hmai thla hrawng kha a dai tuk tu. September thla sin ka thei. Chumi kha Macau hi a dai thlang tu. Chu chu ka run ah khan le ṭhal thawmhnaw hmanh hi zal te khat ngai ngai, kg 5 hrawng si ding ka run keng ka zum, ka thawmhnaw hi maw a zate. Chu chu a hmai thla le a dai ding thlang, thawmhnaw hlum le pakhat hmanh ka keng lo. Khami ṭhal thawmhnaw hmanh kha zal te khat ni, iang so, kg 5 te hrawng lawng ka keng. Inn umnak hmanh hi tui ni ka hruk i, thaisun ka sawp i, ni hnih hrawng lawng ti, tui ni ka sawp i, a ni hnih tiang hrawng lawng ka suh ding ka nei, kha vek hi ka si. Chu maw ka run keng mal tuk. Chu chu ka ruat i, chu chu ka um pek si, paisa le ka nei si lo. Hmai thla hi chu ka off lo ke, thla khat ah voi hnih off day ka nei chu nia maw. Hmai thla hi ka off lo ke, chumi ka off day lo mi, khami paisa kha ka khawl ke, chu le thla tang thawmhnaw ka lei ding ti khin ka ruat. Thla tang thawmhnaw le ka nei si lo, ziang tin so thla tang ka tuar ding ti ka ruat. Asinain ka vun ngaihtuah a, chawlhni, thla khat ah voi hnih lawng ka off i, chawlhni vun khawm lo em em chu. Chu mi a chang thei ke bo, thawmhnaw neih lo ruang i vun, chu mi off day, thla khat i ka chan neih sung, chawlhni chan te, kha mi hna vun ṭuan an chu, kha mi chu, kha ti ka thinlung te khin ki i dau, ka thin khi a nuam in nuam thei lo. Chu le ka ruat i, Bible ka siar phot ding ka ti. Bible ka vun siar i, ka vun kau ngah, chu mi nu ziang a si ti le. Thaizun hrang ah na don har hlah maw. Thaizun ah ziang ka ei ding, ziang ka in ding tin don har in um hlah. Ziang hnih puan ka hrawk ding ti dum hlah ti mi bung chang kha ka vun siar ngah chu. E heu ka ti, keimah te ka vun ruat tawh oi a si le. Ka off ding chan i, hna ṭuan lo i thawmhnaw ka vun lei tum kha te ziang ha. Tin ka keimah le keimah khi ka vun su tawh. Hiti chun chang thei lo ka ti, ka thin um a nuam lo. Ka khawm tho tho ding. Hi puan nei lo lawm ah min Pathian in tuah lo ding. Ti khin ka thinlung ai keimah le keimah khi ka fui aw. Ka thinlung kha ti, khawm lo ding i paisa ṭuan duhnak thinlung. Kha mi keimah le keimah khi ka dau aw ka ti kei chu. A chang thei lo ding ti khin ka e lo re lo keimah te, asinain zan ah ka vun um i thla ka vun cham chu. Khawm ding hin ka yang so ka bawt chat. Thaizun ka vun khawm i, ka vun khawm, ka vun bang chu thawmhnaw hi i rualpi ka theih dah lo, mi nung pahnih in te ka thei dawh lo lo lo. Chu le pakhat kha chu keimah i ka zan extra khan in pe i maw. Chu mi hmanh ka tlun ding hmanh hi keimah le hi ka fate ve si, ka phur thei lo. Ka phur thei lo, malte ka hun khai chun khi yang so, step le rak sang ve chu maw, hmaisa, yang so, tui hmaisa, kha mi, Sarah chu kan thei ding i, yang so kan quarter hlun kha maw, kha mi step le hun khi suk so khi har ve si, kha mi trip hnih, trip thum hun kai ding chu ka tlin lo chu. Ka ti kha ma, kha mi a le taxi san nak ding le ka nei lo chu. Bus fare hmanh hi ka nei tawk tawk, chu hmanh ka pi khawi in pek mi si chu maw. Chu chu si, chu le, extra khan, na tlung thei lo ding, i bus, taxi ka lo san sak mai ding, ti taxi in san sak. Ka tlung i, in ka vun thleng chu, ziang ka ruat a si le in ka thlen, maw, i taxi sung ah ka vun to i, mi zan i khawm lo i ka rak um kha, Satan thlemnak ti si ti ka vun thei fiang aw. Chu le thazaang ka vun ngah chih mi chu. Aw, hiti khawm lo ding i in tuah tu hiti. Kha mi ka chan ṭha hmanh zuar i ka ti kei chu. Paisa ngahnak i maw, kawr hlum duh i, thawmhnaw hlum duh i, neihnak thinlung, neih duhnak thinlung ka vun neih mi kha. Ziang a si ti khi ka thei dang thiam. Ka vun thei dang thiam tikah khin a hnu chun ka thei. Kha mi kha, ka thinlung ah hin tu tiang ah hin a um. Tu Yangon ka run hlan ah tla khan, teti ka khan nan. Ziang, hiti mi hmai din dah lo nak ka ti kei, hiti mi hmai ka vung din ah khin, khi mi khi ka thinlung ah hin a um rang rang, a cham rang rang. Ka hngilh thei lo. Rel duhnak thinlung hi ka nei, ka khawp thei lo rel ding hi maw. Pathian ṭhatnak hi ka khawp thei lo chu chu. Ziang mi ka fui aw duh a si ti si le khon. A hlan i kei ka nun hlun pawl hmuahhmuah ka ti kei chu ti. A hlan i ka rak nun dan pawl hmuahhmuah khan pakhat hmanh keimah hin ṭha ti i rel ding hi pakhat hmanh ka thei lo. Asinain, tu ka vun piang thar tikah, kha hlan hmuahhmuah i in rak kaihhruainak pawl hmuahhmuah kha Pathian ṭhatnak ruangah, tuini tiangah a hnen i ka kir ding. Maw, a thinsaunak ruangah tuini tiang a hnen i kir ding beisei in rak hngaktu Pathian. Maw, chumi zarah tuini tiang kaih khan nan hmai kai rung ding thei ka si, ka lung a awi tuk. Churuangah, nannih khal, thal dang ka run lo pe dih sal. Ziang tik lungthleng dingah chun ka pe nan, an lung an thleng chuang lo ti. Pathian ziang tlukin, ziang tik kan, ziang tlukin kan parah a riah si ding maw. Churuangah, zumtu tampi kan um i a si nan, zumtu hrekkhat lala chu zumtu lem maw. Chun fel asi, ziang zuk le hmawm khal asi, tham ziang hman thei lo, tham lo i biak in pan ring ring khal a theih tho tho. Himi chu Satan in khal a siang tuk, asinan ziang saw sian lo mi ti si le, a thuthang ṭha puang puang i, au pi ti mi hro run suah ding kha Satan chun a phang bik, chu chu lawng si mai. A ta set, a hruai thei mi pawl va lawn kha a ziang saw Satan chun a phang bik a si mai. Asinan, kannih kha le zumtu kan sinan, kan hlawknak ding asi a chun, thlemnak ti tampi, ruahnak tla tampi kan nei asi thei. Asinan chun mi chu kan do theinak ding a chun, ziang kan ṭul ti si le, Pathian kan par i a ṭhat ruangah kannih teh ziang saw kan pek ve ding, ziang saw hrangah tuah thei mi kan neih ti kha kan zate'n thlemnak kan tuat chan khal asi le, kan zate'n chumi te chu kan ruah ring ring ding a ti, kan thinlung i um ring ring ding a khan, ziang saw thazaang khal ka lo pe tu i chun, forhfialnak thawn ti, ti zan zan i, tu zan ti chan in pe tu par khal ah tampi ka lungawi. Nan duh lo zawng maw, nan ngaih lo zawng, ka sim mi pang tla um kha si le, in rak ngaithiam u ti kha, ngaithiam lo dil phah thawn, Pathian in kan thu to pia siam mi Pathian in a rin thasanak piaksak khan seh. Amen. Amen. Sim ṭha tawk te, Kim parah, Kimte parah tampi kan lungawi. Pathian in a thuthang ṭha kan sak thei tu si dingah sawm lo sawm lo hram seh. Amen. Amen. Tu chan ah chun thuthantu a um lengkhawm, thuthan sak ding i mi thar vek tla ka hmu vek maw kha. Mi thar hmuhnâk kha an rak an um lengkhawm an rak hmang sak cia. Chumi thlu lengkhawm, u hlu te kha, hla kha an rak ral ding cia, scholar zapi hla kan sak ding i, chumi thlu lengkhawm, tu zan i thuthang ṭha in sim tu, Kimte i, lungawi thusimnâk in, kan chan a lang te kan chawl ding. Lungawi. Asi le, a thawhsal ni tla hmang thei le ding i chan ṭha sunglawi in pe tu Pathian min thangṭhat in um seh. Pathian in chan ṭha in, in si le, hmaisa lungawi thusimnâk ka rak nei ding i ti. Zarhkhat sung Bible in thlah sak tu, Siamah Mary par khal ah tampi lungawinâk kan nei. Chun video in record sak ring ring tu hlu te tla hi kan lungawi ngâi ngâi ti hi ka rawn sim ve tu. Chun chan in zem tu, kan chairman i ma par khal ah tampi kan lungawi. Chan zem hi kei tla chu in ti ter seh la ka tlin lo ding khi zo saw cho chumi chumi ti i zo ve ring ring khi a ṭul tikah ti kei thluak chun a bân lo i. Asinan anih tla chan nei lo zat ching te in, in rak zem cheu nang parah tampi kan lungawi. Chun zuk in edit sak daw chin te par khal ah tampi kan lungawi si, chun zarhkhat sung chan kan zem mi te te tla ngai hlu in ti kan mai chan te te tla rak hmang tu pawl parah tampi kan lungawi i. Chun a rak khawm tu kan zate par khal ah tampi kan lungawi ti kha group i aw in ka rawn sim thei duh. Chulen thai dan chan hmang tu ding pawl sim theihna ka rak nei ding. Chairperson ah Snowly Kim si ding, U Pum te thawn khan an rak thleng awk ruangah khan si ti. Chairperson kha Snowly Kim si ding, Bible zawh lo kha Mary te, singer kan sawm mi hi Siamah Hmingte, Mai Hmingte kha si ding. Chun kan speaker ding hi Sia, Pastor Salom Lal a si. Chun hi tuiṭum hi khawm program in a si lo ding i zirnâk in asinan kha solo singer kha kan rak sawm tikah Bible tla kha a rak um lo lo i khawm vek ah khan a vun chang i ti. Asinan khawm a si lo ding i zirnâk ding a si ruangah khan kanmah tla kha open a zet in Siapa i thu in suh kha le khawn sawn vuk vau ti, thei lo kha le kan zum dan dan kha sawn vuk vau seh ti khan zalen zet in thu kha kan zir tlâng ti khi ka rawn sawm aw duh i, chun chan kha a tam i ruangah khin solo thawn Bible zawh lo thawn thlacham thawn vi vi kha a si a ti si tikah chairperson tuantu khan zangfah ten vuk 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 ti khan ti i zam suah thei tawk khan kan zam kan suah kei, chan kha a tawi thei bik in hmang kan tum kei ti Siapa i chan kha thuzir chan kha tam chawn kha awn kan tum kei u ti kha chairperson kha a hlei che in kan thupi i. Vuk vuk ti kan hman theinâk dingah chairperson pawl kha zangfah ka rawn lo dil duh si. Chumi chu si seh la. Aw, lungawi. Malten, tui zan hi, tui SKG ti khi ka rual nu si i. Ka aw thei thei maw ni? Aw, kan thei thei. Aw, rei lo ten, na video kha ma, rei lo ten rak on sak tan rei.